Patriotizm o bir derin duygu, angısı ya var insanın canında, ya da yok. Büün bizim musaafir halis patriot. Pek çoyu bizim Gagauziyada, bän sanêrım, ani hepsicii biler bizim büünkü musaafirimizi, İvan Burgucuyu, angısı büük bir pay aldı Gagauz Yerin kurulmasında. İvan Georgieviç, hoş geldiniz bizim programamıza. Saa olun, hoş geldiniz. Çok ter döktünüz, ani büünkü günä etişelim, ani Gagauziya olsun bölä, nicä biz onu göreriz, nicä biz büünkü gündä yaşêêrız o Gagauziyada. Ama sanêrım, ani çoyu da bilmeer sizin yaşamanız detallerdä nasıl geçti, nasıl geçti sizin küçüklüünüz, neredä siz büüdünüz. Annadın bizä, neredä siz büüdünüz hem ne zaman duudunuz? Hepsindän pek bana zor sölemää kendim için. Çekmeer dä sölemää kendim için, sölediinän. Büüdüm Kirittä, şindi Çadır rayonunda, küüdä. Kalabalıktı mı ayleniz? Bizdä aylemiz kalabalıktı. Dört kızkardaşım, deyim, dört kardaşım bendä, bizdä var. Vardı 10 kişi bizdä. İki benim önümdä, ani duudu iki batüm. Onnar küçüktän taa ölmüşlär dä, yok, 1 yaşında yokmuşlar, ölmüşlär dä. Bän üçüncü çıktıydım. Da gagauzlarda varmış ölä bir adet, ani neştä, açan ölerlär ölä, to çatrakta, pınarın yanında koyarmışlar orayı neştä. Koyarmışlar uşaa kundaklı orayı da kim gelärmiş ilkini, onu lääzımmış vatsetsin, at koysun da ölä, ani te ölä olmuş, ani mamko sü annadêr, ani 53-tä pek neşteymiş, suukmuş o kış. 30-unda bän duumuşum, 30-unda duudum, 30-unda yanvarın. Mamla kışına koymuşlar beni. Çatıra? Çatıra, nu, уже fevral ayında. Da koymuşlar çatıra da, mama deer, 1 saat gelmeer kimsey pınara. Saat 3-tä, 4-tä dä koymuşlar, bir saat 4-tä, mesela, 1 saat gelmeer, sabaalän, 2 saat gelmeer, ama sabaalän. 2 saat, dördüncü saat açan, уже dördü mama koyar, mama уже gidärmiş, nu, suuk pek. Da gelmişlär, da almışlar beni, da onnar da beni vatsettilär, neştä da, da o zaman, da, nicä dä, at da verildi sizä. Da onnar vermişlär at da, ama bän isteerim sölemää, ani taa o küçüklüktän bendä problema olmuş, ani neştä. Yok, ama küçüklüktän taa, çekmää. Çekmää. Küçüklüktän taa, sizin taa duumanızdan başka türlü yaşamanız. Tölä, tölä isteerim. Onun için dä bän Kirittä büüdüm, gittim Kirittä şkolaya, okula gittim orada. 10 klas bitirdim orada. Dördüncü klasadan biz üürendik gagauz dilindä, beşincä çekettik. Ne gözäl, ne gözäl. Beşincä çekettik neştä. Rus dilindä neştä etmää. Bän tuttum, o vakıtlar oldum, açan gagauz dili okullarda gidärdi, hepsi üürenärdi. Ama ne käämil, ne gözälmiş o zaman. Varmış hepsi, kiyat ta varmış, hepsi varmış. 4 yıl üürenmişsiniz gagauz dilindä. Vardır, vardı hepsi. Bän sanêrım, ani zordu mu aklınıza getirärkän, nasıl geler aklınıza? Zordu mu üürenmää? Ne, zor, diil dä zor, zor, taa zordu sora geçmää rus dilinä. Bendä mamu, nu, ölä çat-pat bilärdi rusça da, tutêrım aklımda, savaşardı bana sölemää. Nu, sora kolay, rusça, rus dilindä kolay biz üürendik. Nu, olaydı gagauz dilindä dä gitmää geceydi, gagauz dilindä dä. Şindi bän sizä söleyecäm, ani bizdä, bizim halk kendisi kabaatlı, ani ölä gitmeer. Deyni, ani gideceniz bu gagauz dilinä, ne türlü sän kendi, açan dilini hem dinini kaybedecän, sän уже diilsin gagauz ta, olmayacan gagauz ta. Sän pıgın olacan. Hem gagauz olmayacan, hem pıgın olacan. Biz bu problemaya birazdan sora mutlaka taa lafedecez. Bän bitirdim 10 klas Kirittä, sora Kirittän şkolaya gittim, asker, Sovet Birliin askerindä. Neredä, neredä armatayı geçtiniz? Askerlii neredä yaptınız? Askerlii geçirdim bän Дальний Восток'ta, Хабаровский край, Дальний Восток, sora gittim. Genä suuklaa gitmişsiniz. Artöm, Blagoveşçensk, hererä gittim. Bütünnä bän görmeyeceydim orasını, olmayınca neştä. Sahalindeydim, çok erdä gezdik, ama o armiyadaydım açan. Ne işlärdi bizdä o vakıtları, kim gitmärdi askerä, onu sayardılar kusurlu, nicä insan da. Korkak. Korkak, kusurlu, ne te, şeylerini korkarsın, o diil adam. Onun için sevinärdin, açan gidersin, sevinärdin, ani ne edersin, gidersin dä üürenersin korumaa kendi devletini. O zaman bizim Sovet Birlii bir devletti, biz girärdik oraya. Büük devletti. Büük devletti. Sora döndünüz geeri. Sora geldim geeri. Sora gittim, üürendim neştedä. Ha, çekettim işlemää Çadırda, Zetada. Gazorezçik çekettim işlemää. Sora gittim, üürendim, üürenmää Volgogradda. Şindi o akademiya, o zaman da sadecä bir vardı Sovet Birliindä. Высшая следственная школа МВД СССР. Bän bitirdim onu. Sora geldim burada işlemää. Aylenizi ne, angı yaşınızda kurdunuz? Aylenizi? 76-da. Kuruldu ayleniz. Da. Küüdän mi karınız? Karım küüdän. Bizim şkola, bir şkola gittik onnan. Da. Küçüklüünüzdä olardı mı bölä duygular, patriotik duyguları, belli olardı mı, ani ne zamansa siz bu kadar patriot olacınız? Osaydı düz yaşamanız gidärdi küçükkän? Bän bilmeerim ne türlü. Bana kalsa, bän her sıra neşteydim ölä. Bän ölä düşünerim, ani bizim vakıtları, te Sovet Birliindä gagauzların içindä deerlär, taa çok büyärdi, hem taa çok vardı. Var iki türlü halk, insan. Ведущие rusça deerlär, hem dä ведомые. Bizdä, gagauzlarda taa çok vardı ведущие. Götürän hem götürenen. Götürän hem götürerlär, hem götürerlär. Te açan bizim vakıtlarda taa çok vardı, kim götürä, biz götürärdik, ani, ведущие. Çekärdiniz. Çekärdin aardına, alardın üstünä, korkmardın almaa üstünä. Bän tutêrım aklımda, ani bän bir saat ta baramardım, ani bana ölä neştetsinnär, saymasınnar beni, saymasınnar neştetsin. Bän kendim yapardım. Bän şkola, bir açan gidärdim şkola, bän öncä, o zaman vardı komsomol, bän секретарь комсомольской организации şkolaydım. Hep ilerdäydiniz. Hep ilerdä, hep insanı aardıma çekärdim. Çekärdiniz. Nasıl ölä oldu, ani siz bu kaynak içindä, bu ateş içinä düştünüz 90-cı yıllarda? Ne türlü, ne olaylar oldu? Ne türlü neştetmeycäni. Bän bu problemaları, bu sözleri, bän taa şkola gidärkän neştedärdik, bakardım, neçin üürenmeeriz, neçin bizim dil gitmeer, ne türlü, bak, bizdä var halk, bizim küçük, no biz halkız, başka halklar neştä. Açan gittim, çekettim üürenmää. Orada oldu, ani bakmaa arhivlarda nasıl neştä. Sora burada geldim, burada bän çekettim burada işlemää, geldim bir yıllar. Bän bitirdim kırmızı neşteylän. Diplomnan. Da var nicä dä gideyim başka erä. Ama evä çekti. Ama çekti evä. Diil ani beni burada, nestä, brakmasınnar. Bän kendim istedim buraya gelmää, ama şu kimärsi düşünerim, ana toprak çeker. Neçin geldim buraya, bän olaydım başka erdä, bän olaceydım, ama sora da, bän gitseydim, kim olacek, da ölä, ölä gider dä. Sora nestetti, açan çeketti Sebastian Dmitriy İvanoviç o kendi diskussionnıy klubu, çekettik orada nestetmää. Kaldırılmalı bu problemalar, her sıra bunnar lääzım kaldırılsınnar da, diil lääzım korkmaa kaldırmaa. O, siz, o vakıtları vardı, şindi kolay sölemää. Ama açan o zaman bir partiya vardı. Bir nestä dä korkulu, diildi belli nicä olacek. Sän hep, da düşünmärdim, ani korkmaa, nestetmää. Bir taraftan da benim işim dä nestedärdi, beni tutardı. Güçlendirärdi sizi. Deyni o nicä... Kanonnarı bilärdiniz. Bän bilärdim kanonnarı, hem dä ikinci taraftan benim işim, adı İvanka, o bana nestedärdi, her sıra omuzuma koyardı, yap nasıl bilersin, sän nestedersin, sän kötü yapmacan, uşakları da nestetmeycän. No, o vakıtlar öleydi, bän şindi bakarım, nicä insan nesteder. Biz o zaman, ani korkmamaa, insan korkmêêr, sadecä bunnar kim bilir ne isteer. Hepsi korkêr, ama lääzım hep geçersin, adımnêêrsın başka tarafa, bu korkunun üstündän geçersin dä yapêrsın nicä lääzım. Da insanı annadêrsın da, ani insan da gelsin ardına. Da bän kendim söleyecäm ölä, ani, diil ani kabarmaa, ani isteerim, bän her sıra neredä dä olayım, bän her sıra beklämärdim, bana versinnär izin, gitsin, gider. Bän görärdim, alardım üstümä dä, gidärdim dä ardına kendim. Bän cuvap etmediini, bän her sıra alardım, bän kendim cuvap edecäm, nasıl yapêrım. Bän te burayı nicä gidecäm, te burayı geleyim. Nicä bän gidecäm, onu определять ederim bän kendim. Bän Kendiniz yolunu çizärdiniz. Yolunu bän aarardım, ani bakayım, sizä sorayım, nicä gitmää, nestä. Bän her sıra kalkardım, diil kavga, ama spor. Dooruluu aarama, aarama, isterdiniz. Dooru. Hepsindän korkmêêrım. Первый секретарь mi, nestä mi, her sıra nestä, çekişärdim. Bän açan burayı geldim ilkin işlemää. Bän geldim, burayı следователь yolladılar beni işlemää. İlk sıra bän açan geldim burayı işlemää. Bän dä çıktım, bän дежурный следователь, çıktım avariya. Da orada bir sarhoştu, второй секретарь райкома партии idi. Bän sizä söleyecäm, o vakıtlar, чтобы getirmää dä kapıma второй секретарь, o lääzım olsun adam kafası deerdi. Bän sizä onu braktım da gittim kiredä. Sora tabii ki, o zaman burada первый секретарь da. Yollêêrlar maşinasını onun ardına benim kiredä, nestä, onu koymuş. Deerdim, o da nestä. Sän dooru yapmadın bunnarı. Bän sana dedim, bän, o kabaatlı, o sarhoş, o şu çiinemedi beni, te bölä, te bölä, te bölä. Te ondan çeketti çekişmä. Bän yazêrım o zaman партийный контроль, nestä. Ya, ona da beenmärdilär, tam iştä beenmärdilär, sän onu, nestä, karşı ona söleersin. Dedim, bän по канону bilä. Bana начальник милиции, diil комиссар o zaman. O deer, sän nasıl перец, deer, sän nasıl дуб-sun, deerim, bän дуб-tan da işlerim, bän следователь фигура, kanon var. Var kanon, следователь фигура самостоятельная, bän yapêrım, nicä kanonda yazêrım. Ona beni hızlı saçtılar. Onu sizä söleyim, ani bän her sıra kendim alardım. Kendi üstümä, da kendim dä çıkêrım. Şindi ölä durêrım, benim bobam bana deerdi. Ölä her sıra. Oolum, nasıl istärsän yap, açan senin aazından söz çıktı, sän sora kal çıplak, ama o sözünü tut. Da ondan bän ölä nestä deerim. Bän açan, beni, te benim yaşamamda oldu ölä, ani açan beni çaldıydılar evdän. Da 61 gün tuttuydular kapalı gözlän, bilmeerim da ne, ne da. Nasıl oldu? Ani bu olaylar taa derindän annadım. Nestä, tabii diil, bän bunu neçin isteerim sölemää. Onnar bana o zaman deerdi, deerdilär, sän nestet, diil lääzım imzalama bişey, ver söz. Sän verecän söz, biz üürendik senin nesteni, sän açan verersin söz, sän lafında durêrsın. Lafında durêrsın her sıra. Nasıl ölä oldu? Bu 90-cı yıllarda, bilerim, ani zor vakıtlar geçirdiniz siz. Ne vakıt oldu? Oldu ölä, ani bizim Moldova öndercilerin spetslujbaları o zaman beni o akşam çaldıydılar evdän, girärkän evä. Yoldan çaldılar sizi. Evdän girärkän içerä, bän yaşardık по Гоголя. Komratta. Komratta da burada indilär. No, bän o zaman, elim operaţiyada, kırıklıydı burada da, gipsli. Bän ulaydım, ani verilmeyeceydim. Bän çekeceydim, granatayı ataceydım da hepsimiz orada kalaceydık. No, benim elim neştä, bän etiştirämedim çekmää. Da onnar deer, ya bu sän delisin. Ya sän amatın, biz hepsimiz ölä olaceydık da. Onu aldılar da 61 gün, A kim o zaman aldı? Bir annadınız mı kim? Yok, bän сколько binerim, спецслужбы Moldovanın aldılar, no, nicä getirdilär beni, te ölä ощущение vardı, neştä, ani через deredän lodkaylan geçirerlär, neştä, sora tuttular. Bän bir sıra o zaman korktuydum. Onnar beni doyurarlar, tölä neştä. Bir elim наручниклän durardı, neştä, baalı. Burada gözlär kapalı. Sayım doyurarlar da brakmardılar neştä etmää. Bän bir sıra o zaman korktum, dedilär, ani benim uşaklarımı neştä edeceklär. Zeetliçkä uşakları. Da küçük, benim o zaman küçük çocuum gidärdi şkolaya. Da benim ölä geldi, ani neştä, sesi benim uşaam, benim uşaama, bir tane sesi, bän o zaman çüt akıldan bozulmadıydım. Da, ama açan çekettilär moldovanca, o çeketti moldovanca sölemää, benim uşaam bilmärdi moldovanca. Bän annadım, ani o bu neştä da bän bir tanä neştä ettim ölä. Onnar istärdilär bilmää, neredä bizdä, bizdä vardı silah, bizdä vardı patron, bizdä vardı neştä. Onnar istärdilär üürenmää, neredä onnar, neçin onnar. Bän söledim onnara, ani bän bilärdim, ani biz nicä предполагать edärdik, ani var nicä ölä olsun da biz hazırlandıydık. Ölä işä biz hazırlandıydık, ani ölä. Yaptıydık ложный, nicä... Yalan, yalan gibi yaptınız. Yalan skladları yaptıydık, yalan toplayış erleri neredä var, ani neştä etmää. Aldatma, aldatma. Söledim, ani bän, ani ölä yaptım, ani onnar beni kırdılar da söleerim te orada, onnar giderlär, bakêrlar, bir parça vakıttan sora girerlär, da olmalı orada, deyni burada durêr, bir parça neştä unutmuşlar, bir patron düşmüş, bir neştä düşmüş. Onnar hızlıdan alardılar da neştä kalmış, значит, dooru sölärdi. Te, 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 neştä, nu, Acaba 90-ıncı yıllarda neden bu kadar büük agresiya oldu gagauzlara karşı? Niçin yok nicä da birdän bu soruşu çözmää? Annadêrım sizä niçin. Te bän sizä annadacam. 90-ıncı yılları geçenä, öbür asirin, neştä 90-ıncı yıllarına baktınız, o zaman Moldova devleti kabul etti iki karar parlamentä. Bir karar по пакту Риббентропа-Молотова, rusça deerdilär, о непризнании пакта Риббентропа-Молотова, ta, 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 и так далее. İkinci karar, o bizä kendimizä neştä deer, ani kanon, ani Moldova, Молдавская ССР devleti kuruldu, rusça da orada öz rusça giderdi ölä. O является незаконным и не подлежащим исполнению, da? Ama Moldova, Молдавская ССР devleti kurulduydu hem durardı, sadece o kanona görä. Açan o kanon yapêr te bölä, te Moldova devleti kaybeler. Yok o devlet. Te bu territoriya, te bu er, toprak bütünnä olêr, rusça deerlär, постмолдавское пространство, ölä? O zaman oldu постмолдавское пространство. Herbir devlet var nicä kendisi alsın kararını da yapêr, nicä isteer. Bizim vardı halkta, deerlär, коллективные права. O самоопределение. Da bizim halk o zaman, 90-ıncı yıllarda, ve ilkindän biz istedik olmaa avtonomiya bölgesi Moldova, Молдавская ССР, Moldova, Sovet Birliin içindän, o respublikanın içindä olalım avtonom bölgesi. Moldovannar istämedilär. Bizi neştä ettilär. O diil dooru. İkinci sıra, уже, açan, раз siz istämeersiniz, onnar saydılar, ani biz yokuz, onu neştä deerlär. İkinci sıra toplandı toplantı, hepsi deputatlar, herbir deputat, hem Sovet Birliin deputatları, hem Moldova deputatları, hem rayonnardan, hem küülerdän deputatlar toplandılar. Мест компактного проживания, neredä gagauzlar yaşêêrlar. Da dedilär, siz istämeersiniz bilä, biz kurêrız bir bağımsız, Преображениеdä 19-unda avgustun, biz o zaman kurêrız bağımsız devlet Sovet Birliin içindä. Da sizdän biz bağımsızız. Oldu. A siz bir tutun aklınızda, o zaman vardı Sovet Birlii. Moldova diildi yalnız da. Moldova ise separatist sayılardı по отношению Sovet Birliinä. Deyni o istämärdi onnarın kanonnarını tutmaa. Biz dä deerdik, ani biz isteeriz Sovet Birliin içindä olalım, da istämeyelim. Moldovannar istärdilär pek Rumıniyaylan neştä etmää. 2 aftadan sora, biz 19-unda avgustun, 2 aftadan sora, 2-sindä sentäbrinin, Tiraspolda, Приднестровье hep yaptı, hep ölä bir neştä, da neştä etti, oldu bağımsız genä. Bir yıldan sora angı topraklar kaldı bizdän, собственно, Respublika Moldova devleti aldı, bağımsız yapıldı. Diil biz orada kabaatlıyız. O bizim беда. Beda mı? Kahır. Evet, bizim kahır, bizim halkın kahırı. Ani neysä, başka devletlär saydılar Moldovayı. A sora bän sizä söleyecäm, mesela biz 94-üncü yılda kayıl olduk neşetmää, evet, baamsız devlet bizdä diil 4 yıl, ama 5 yıl oldu. Deyni, te bakınız, в июле 95-го, до июля 95-го года o baamsız devletti, Moldova biri karışamardı. İsteerdi, даже karışamardı, deyni burada diil başka, bizdä vardı, bizim temel kanonumuz vardı, vardı bakannık, bizdä... Sora 95-inci yıllarda ölä durum mu zor, ekonomik durumu mu Gagauziyada zordu mu? Olsaydı, nedän gagauzlar kayıl oldular avtonomiya? Te şindicik, te şindicik geçecäm ona da. Geçecäm ona da, deyni, bu pek işlär, pek nestä, bu problema büüktü, oldudu. Tak, açan biz kayıl olduk, bizi, te bizim Türkiye kardaşlar da nestettilär, ani siz kayıl olun, olmaa nestä, avtonomiya, olmaa Moldova devletin içindä politik avtonomiyası, politiçki avtonomiya, diil sade, diil ani avtonomiya olsun, var kulturnoy da avtonomiya, ama politik avtonomiyası. Tak bizim öndercilär, Gagauz Respublikasının öndercileri hem dä Moldovanın öndercileri yaptılar bir nestä, konuştular, yaptılar, laf ettilär, ani olacek politik avtonomiya. Da onu yaptık nicä bir закон об особом правовом статусе. Da o ölä diil o zaman. Bän sizä söleyecäm, ani o zaman taa çok insan parasız da yapardı. Taa çok patriot ruhları taa kaavi idi onnarın, nestä. Şindi gençlär, sanêrım, ani lääzım olsunnar hep ölä ruhlu kaavi, ama ani ölä olsun, lääzım biz hem okullarda hem sölesinnär, açsınnar bunnarı. Ta o zaman bän sizä söleyecäm, ani. Ta o zaman biz kayıl olduk da dedilär, Moldova yapmarsaydı, naşı kanonda olêr, te bu, naşı siz konuştunuz, yapmarsaydı, o zaman hendän geçeriz baamsız nestä. Biz kayıl olduk baamsız respublikadan, olalım Moldovanın içindä avtonom bölgesi, politik avtonom bölgesi. Da ondan bir devlet yaparak, bir devletin içindä, nicä bir evin içindä, kendi binamız bizim olsun. Biz yapacez, ama koruyacez bütün ev, ani olsun, te bizim, çünkü Moldova devleti o ev, o ev ani akmasın, kaavi olsun, duvarları da hepsicii bir, biz koruyêrız, ama biz kendi içerimizdä, kendi binanın içindä, biz olacez çorbacı. Ölä kayıl olduk. Da sora doksan, açan biz kablettik, 95-inci mi, 97-nci mi yılda var заключение юристов, Amerikanın yuristleri, ani gagauzlar, açan baamsız devlet yaptılar, ona dooru yaptılar. Kanona görä yaptılar. Nu, biz uje kayıl olduk, burada olmaa da yok nicä geeri gitmää. Şindi bän sizä söleyecäm, te, ani, neçin şindi ölä olêr, te nicä şindi olêr. Moldova o zaman kayıl oldu. Deyni, o bizä yapamayaceydı bişey. Kayıl oldu, ani biz konuştuk, nestä ettik, yaptı. Nu, o olmalı düşünärdi. İlkindän, ani, nicä bir taş koynusundan durardı, ani yapmayacek, brakmayacek yapmaa, o realizovat etmeyecek onu deyni. Nicä biz nestä ettik hep. Onnar her sıra savaşêrlar yapmaa. Köstek koymaa. Köstek koymaa onu. Bän hepsini diil lääzım Kişinevdan nestä etmää, mana bulmaa. Biz kendimiz mana lääzım. Kabaatlıyız. Kendi kabaatlıyız, deyni kendindän. Bän sizä söleyecäm tölä. Bunca yol iki taraftan da gidersin, bu kanon ölä. Te şindi kim bizä, ne Kişinev mi lääzım versin, te bu kanonda naşı yazêr, biz lääzım kendimiz yapalım. Diil lääzım bekleyelim. Ani verin bizä, ne türlü vermää, bu kanonda yazılêr, yap onu. Kanon kablet, yap, nestä et. Ya bizim öndercilär, kim bizi ayırêr, onnar taa çok ведомы. Onnarı götürerlär. Onnarı götürerlär, onnar korkêrlar almaa üstünä, diil lääzım ölä yapmaa. Ama bakınız, biz 30 yıl, 30 yıldan zeedä biz bu devlet içindä yaşêêrız. Ama 30 yıldan zeedä biz ne devlet dilini üürendik, ne dä kendi dilimizi kurabildik. Etiştik o uura, ani artık hepsi, maa hemen 95 proţent deyelim, rus dilindä lafeder. Nasıl biz bu uura etiştik? Dur, bän sizä annadacam. Bizim kabaat büük var kendimizin. Pek büük. Pek büük. Diil Kişinevda da, diil kimsedä, bizdä kendimizdä var. Nu, ölä oldu, ani açan biz kayıl olduk baamsız devlettän atılmaa da Moldovanın içinä avtonom bölgesi olmaa. O zaman Moldova yaptı ölä, ani bizim öndercilär dä, ani ilkin olmasınnar, te başkan, diiştirdilär. Da te oradan te çekeder hepsi problemaları oradan. Bizdä Mariya Vasilyevna spokoyno, Maruneviçtä bizdä vardı. Nicä çeketmää, eni kunu geçmää, başka okullardan da çeketmää dä üç dili üürenmää. Üç vaspitatel, üç nestä, para koymayınca, bän sizä söleyecäm. Parasız o düşüner, nicä, para koyacaan üç vaspitatel lääzım olsun. Bir vaspitatel Moldova dilindä, bir vaspitatel gagauz dilindä, bir vaspitatel rus dilindä. Da uşakları bizim, bölä, başka okulundan çıkêrlar, üçlän şkolada üç dili üürenerlär, çıkêrlar minimum dört dillän, bir dä английский mi, французский mi, немецкий mi дополнительно. Hem o kolay, bana deyeceklär, ani o dil zor. Küçüktän açan uşak küçüktän açan üürenirsin, onca oynarak, oynarak kolay. Bizdä şindi deerlär, para harcêêrsın, nereyi harcêêrsın? Sän açan halkta yok dili. Açan kaybeli, yok dil. Halk üürenmärsä kendi dilini, halk kaybeli, o üürener başka dilleri. Halk kendi pelivannarını, kendi kahramannarını bakmarsa hem saymarsa deyni, o sayacek başka halkın pelivannarını, kahramannarını, o başkasının yalayacek ili silecek tabannarını, öpecek başkasının, ama kendisi lääzım olsun ruhun ölä kaavi. Ani sän ne istäsin, sana olsun, ani, açan daji düşünmää ölä olmasın, ani sän diz çökecän. Diz çökmää sadecä var nicä Allahın önündä, dua edärkän Allaha. Başka kimseyin önündä diil lääzım diz çökmää. 95-inci yıldan büünkü günä kadar kaç yıl geçti artık? Ani bu yıl ilk, seftä taa Moldova düşündü bölä bir programma, ani küçük devletlär, küçük halklar üürensinnär devlet dilini. Ama nedän şindiyä kadar onnar bu işi yapmadılar? Maasuz mu yapmadılar? Maasuz yapmadılar. Yani biz birdän dedik. Taa açan kanun, bän komisiyadaydım, te o, ani kanunu biz kurduk ya. Bän, Pötr İliç Buzacı bizdän председатель orada, önderciydi komisiyada. Ama Unguryan İvan Mihayloviç, покойный, Moldova tarafından. Da biz neşedärdik, naşı konuşardık, ilkindän çok gelärdik geeri, sora da ölä konuştuk, ani İvan Mihayloviç hem bän imzalarız, bir statya bitti. Da biz geeri geçmeeriz. Da biz açan o zaman konuşardık ya, o zaman taa deerdik, ani Moldova yapacek, koyacek para, ani okullardan taa küçük, başa, sadiklerdä taa. Uşak başçasından taa çekedeceklär üürenmää üç dili. Biz bilecäm, bizim 10-uncu klasa açan gelecekleri, bizim halk, açannar, uşaklar hepsi bileceklär üç dil: devlet dilini, gagauz dilini hem rus dilini, hem dä bizdeydi ölä, ani te ukrain dili, Ferapontovka, kim, küçük halklar dilleri, onnarda olacek taa bir dil, ne istärsä, taa bir dilini o dillerdän, no üç dili, te şindi bizdä deer, çünkü bän çok okuyêrım internettä, ne istärsä, ne lääzımmış gagauz, biz nicä moldovannar olacamız, diil nicä moldovannar. Gagauz avtonomiya bölgesi oldu, politiçeski. Ani biz kendi dilimizi, kendi kulturamız, kendi adetleri burada biz koruyalım, hem dä ileri getirelim. Da yazêr orada ölä, ölä dä lääzım yapmaa. Diil ani, biz demeeriz, ani o erdä ili bu erdä sadecä gagauz otursun. Ne? Diil, biz demeeriz ölä. Kim yaşêêr bizim halkta, burada, onnar hepsi var nicä olsunnar. Ne, bilmeersin ne türlü olsun. Dini dä bir şey diil, ne istärsä. Ama sadecä bir, ne istärsä, nicä условие. Tak, bir ne istärsä adet var. Ani o lääzım bilsin gagauz dilini. В идеале lääzım üç dil bilmää, nicä bizdä halkta, kanonda yazılı ya bizim. Üç dil в идеале, hepsi kim işleyecek, çalışacek, ne, çekettiynän poliţeyskidän dä, başçada da, uşak başçasında da, şkolada da, her erdä. Lääzım üç dil bilsin, в идеале. Şindi bizdä rus dilini, moldovan dilini taa ileri gitti. Biz lääzım şindi taa çok koyalım kuvet hem para, ani o uuradan getirelim bizim ana dilimizi dä, gagauz dili dä. Da üç dil ileri gitsin. Da te şindi te geçeriz büünkü günä, ani te şindi kalkêr bizdä problema, neçin ispolkom утверждаться onu bilmedän, ne lääzımmış o. Bän sayêrım, ani kim bizim halktan deerlär, ani neysä, ne lääzım gagauz dili, ona taa iştä tugan dilini üürenerlär, çifit dilini üürenerlär. Hepsini üüreneceklär, ama sadä ana dilini üürenmeyeceklär. O diil dooru. Yani bizdä, biz üürenmärseydik kendi ana dilimizi, gagauzlar kaybelärseydi, bizdä avtonomiya da olmayacek. Neujeli bunu, siz bunu lääzım annamaa, gagauzski avtonomiya, o avtonomiya bizim halka deyni, ani kaybelmesin halk. Onun için lääzım bilmää onu. Mutlak. Kim mutlak lääzım bilmää, orada yok variant. İsteerim, istämeersin, istämeersin. Sän bu iştä çalışmayacan. Bir başka erdä çalışacan, ama te bu işi te nicä söleyecäm sizä. Te açan avtobusta çalışmaa lääzım ya, orada lääzım olsun kategoriya D. Yok ki kategoriya D, seni kabletmemişlär orada işlemää. İli te sän, çünkü, doktor işlemää. Sendä lääzım olsun diplom doktora deyni. Yoksa onu, seni koymayaceklar oraya. Te bilä, te bu, neysä, zanaatları da almaa deyni. Orada da ölä, bilmärseydik mutlak gagauz dilini neşetmää, konuşmaa, bilmää onu. Sän yok nicä oraya olasın da ne yapmak düşmää, neçin deerlär naţionalizm. O diil naţionalizm. Naţionalizm совершенно другое. Naţionalizm açan sän sadä bir halkın neşesini oraya koyêrsın. Sän, olsun sadä gagauzlar, biz demeeriz ölä. Dooru. Bizä diil lääzım o gagauz olsun. Bän her zaman bir örnek deerim. Şindi git Rusiya devletinä da bilmä rus dilini. Genä orada yaşamaa, bakalım yaşar. Ya bakalım, te bizim, te bu, neysä, bizim başkan şindi sor, sor, söleer. Ya sölä, neysä, Tel-Avivdä bilmeersin ivrit. İşleyecän mi onu? İşlemeyecän. Dooru. Herbir devletin bu hakkı. O da yok nicä ölä deyni, burada diil lääzım bizä neşetmää, sölemää, ani ölä olacek, bölä olacek. Kanon var, kanon. Kanon lääzım indirmää dä, indirmää dä, nicä kanonda gider. O zaman bizdä olacek hepsi işlär. Hem dä şu okullarda lääzım ya. Te bizdä var bir problema büük. Te, Bizdä çok problema var, İvan Georgieviç. Siz, biz ne, biz çekettik bu programayı bizdä, ani patriotik tarafından. Sölä bana, te baktın çünkü. Te bizdä dün, öteki günnär, 19-unda 33 oldu, yıl oldu, nicä biz kurduk gagauz halkını. O kaldı bizdä, oldu nicä temin bizim avtonomiya, da? Ya söläyiniz bana, angı küülerdä vardı neysä plakat, neysä, ani te bunnar, angı küülerdä yaptılar 19-undan? Yok, neysä, yok ölä küü, var mı? Ne türlü ölä, açan sän kendi neyseni, açan yapmêêrsın kendi neysesini, te patriotizm, neredän o gelecek o patriotizm, açan biz yapmêêrız onnarı, saymêêrız onnarı. Neredän bu gelecek ki? Biz lääzım herbir şkolada, bän tutêrım aklımda, Kritä şkola çekedärdi herbir uroka, herbir ne kadar da hersi gidärdi, bän gagauz da çekedärdi sölemää neysä. Ölä lääzım çekedäsin, bu diil naţionalizm, это воспитание патриотизма. Bu, ani, patriotizm duygularını kaldırmaa, ani insan kalkêr, o lääzım, onda lääzım ürää kalksın, açan deer, bän gagauz, bän gagauz, sän isteersin. Bän başka halkı da beenerim. Halkı, başka halkın dizilerini dä beenerim. Bän sayêrım, bän kendi, ani bän gagauzum da benim kendim, o lääzım olsun гордость, ani sän neysä deersin. Ölä, o zaman olacek işlär. Neçin bizdä? Şindi para için, para için, mamona deerlär. Kıraceklar hepsini. Sataceklar anasını da, bobasını da, kliseyi. Ya bu notada bän isteerim sizä bir soruş sorayım. Sizin bakışınıza görä, büünkü gündä Gagauziya avtonomiyası ne durumda bulunêr? Pek çoyu söleer, ani artık biz pek asıntıda bulunêrız, neçin ki hem biz maa emin kaybettik avtonomiyamızı. Hem kaybettik diil devlet uurunda, ama içimizdä. Siz nasıl bu soruşa bakêrsınız? Bän dä ölä ne isteerim deyni, bän taa bir sıra söleerim, ani biz kendimiz kabaatlıyız, ani diil lääzım hepsini, var kabaat öndericilerdän, şunda da, ona da neysä, no onnarda 10% kabaat, 90% kabaat bizdä. Deersin 99-u bizdä. Bizim halkta. Biz açan deeriz, bizim prost, prost. Kim живёт вообще не, bu biz kendimiz ayırêrız onnarı. Kimi biz ayırêrız, nicä islesä, ölä dä biz ayırêrız bizim nesneleri. Kalbimizä görä ayırêrız. Biz ölä, oy, biz kayırdık. Kimä, ne için aynaya baarêrsın ölä? Sän onu bizi gösterer. Sän dä aynaya, ya bak ne gösterersin. Tak biz oradayız. Siz düşünün, lääm düşünmää onu. O taraftan bän siz lääm, ani patriotik tarafı buradan lääm çeketmää. Lääm çeketmää, herbir urokta saymaa. Lääzım kendi tarihimizi üürenmää, ne ve eni-eni tarihı gagauzların, zerä o gelecek o vakıt, başın deerlär, ani bizim kanonu varınca imiş, varınca, no zor olacek, deyni, bir taraftan bizdä o var konstituţiyada da, ani nesnetmää lääm taa onnara beş, hatta bir taraftan bence şorunkilerdä ona 15 yılı aldırsalar şoradan, ona da bence kaldırsın elinden. No, problematiçno olacek orada, sora yarım yıldan sora. Yani, kanonu bizdä şindi sadecä bir problema var. Ani bizim kendi insan lääzım annasın. İstärsälär ileri gitmää, istärsälär, ani bizim halk olsun, kaybelmesin, bizim lääzım olsun nesnä. Kendi dilimizi, nicä te bu solumaa deyni, azdaki olsun, ölä, sän yok nicä soluyasın, bilmärsin kendi dilini. Ölä lääzım annamaa bunu da gitmää ileri. Var dil, var halk. Yok dil, yok halk. Din hem dil. Kurtarırsaydık, o zaman siz deersiniz, ay, kurtarırsaydık dilimizi, biz kalacez, biz yaşayacez. Şindi zor. No, bunu lääm annamaa, ani olacek taa da zor. Para diil lääm. Tä şindi aldı bizim o geçti başkan seçimneri. Durêr mı taa o para, kim aldı o parayı? Bunnar çoktan bittilär. Bitti, tölä bitecek hepsi dä. Sora baarma kimseyä. Deyni, sora üürenmeycän kendi dilini. Üürenecän rumun dilini. İli başka dili üürenecän, üürenmärsin, nicä sölärdilär, seni meni ellerinä döyeceklär. Da hep çırak kalacez. Hep kalacan çırak, istärsin çorbacı kendi kendinä olmaa. Lääm kendi dilini, kendi ruhunu, kendi dinini korumaa. Diil lääm vermää başkasına. Diil lääm Allahtan kaarä diz çökmää kimsenin önündän. Çıfıtlar da deerlär ölä, istämärsin otursunnar senin ensenä, diil lääm pek eğilmää aşaa, endirmää pek aşaa, kavandan otursunnar ensenä. Sadecä bir erdä lääm eğilmää Allahın önündä. Başka kimsenin önündä bizim halk diil lääm. Hersi bizim halktan, bizim halkı hersi sayarlar, ani onnar düşmeerlär, diz çökmeerlär kimsenin önündä kendileri. Ne kadar zor. A bizim şaka, pek çok bitki vakıtlar, şindi bitki vakıtlar sade paraya, paraya deerim, sataceklar anasını da, bobasını da sataceklar. Bu pek prost. Bunu lääm durgutmaa bana. Bunu lääm durgutmaa, var nicä durgutmaa, var şans durgutmaa. Diil lääzım nestetmää, ama şans durgutmaa bizdä var sadecä bundan, ani biz lääzım kendi nestelerimizi, soruşlarımızı kendimiz getirelim ileri. Hiç kim bizä bramêr. Zor. Bizdä yok nicä dä olsun şkola, nestä, okullar, birdän yok nicä şindi geçelim gagauz dilinä. Ani yok da hepsi nestelär. No var nicä bir problema açmaa, ani çeketmää nicä, eksperiment nicä var ya bizdä sportivnıy liţey. Ölä bir yapmaa bir liţey esabı. Hepsi gagauz dilindä. Da kim orada bitirecek, ödemää stipendiya, kim gidecek oraya. Kim bitirecek, herbir universitettä, bütün devletlerdä, bütün devletlerdä gideceklär, bizim büdjettän erinä, ani sora geleceklär burada işlemää. Siz göreceniz, o zaman orada duracek o sıra, sıra duracek, ani gitsinnär oraya deyni. Onnara, o uşaklara, kim orada olacek, gidecek, onnara olacek stipendiya. 2000 mi, 4000 mi ayda, 5000 mi ayda. Doyuraceklar, giidireceklär, stimul olacek. Bitirdiynän, sän при любом Sorbonnaya mı, nereyi, Garvarda mı, nereyi isteersin, gidecän üürenmää. Bizim, no sora gelecän burada 5 yıl mı, ne kadar işleyecän. Verecän bizim. Ama devlet dili dä orada olsun. Ya, ölä. Orada üüreneceklär. Ya, o dilin üüreneceklär. Tä nicä, tipa, bizdä vardı Orizont, burada üürenärdi. Kongazda da var liţey. Da, Da, tä orada ingliz dilindä, türk dilindä, moldovan dilindä. Tä bizdä lääzım ölä olsun. Bir çekettirmää, çekettirmää zor. Ama tä yapmaa ölä, ani tä добровольно gitmää deyni, bizdä birdän yok nicä geçmää, çevirmää. No açan yapsan добровольно, bir ölä olacek hem. Bän sizä kafamı koyêrım. Ani orada olacek sıra duracek gitmää oraya. Deyni, o olacek prestijnıy. Annadım. İvan Georgiç, bizim programamız etişti sona, biz büün pek bölä duygulu-duygulu temaları kaldırdık, elbetki. Ne, bän bilirim gagauzça, bak, genä bilmeerim şunu. Bilmeerim kim deer, ama pek islää sizin gagauzçanız. Sanêrım, ani bizim insannar da bunu taa bir kerä annadılar, hem annadılar hepsini, ne siz istediniz bizä sölemää. Sizin lafınıza bän çok, çok fikirlerinizä kayılım. Neçin ki, ani bän dä sayêrım, ani bizdä var taa şans dönmää geeri, hem var şans taa kurtarmaa gagauz avtonomiyamızı. Ama bizdä bölä bir adet var. Programanın sonunda biz mutlaka sorêrız birkaç soruş franţuz yazıcının Marsel Prustun listesindän. Sizä dä isteerim bir-iki soruş sorayım. Sanêrım, ani çok düşünmediinän bizä cuvap vereceniz. Sizin, ne hepsindän çok siz seversiniz insanda? İnsanda bän severim, açan o tutêr lafını. Da olmêêr politik kancık gibi, ötä-bu yana gitmeer. Annadım. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Bän, kim aldadêr, kim satêr. Yalancıları. Yalancıları hem kim satêr. Bän sizä söleyecäm, ani hepsindän neştä kötü. Açan satêrsın işini, satêrsın devletini, satêrsın uşaklarını, satêrsın hepsini. Te bu, açan deerlär, şindi sattı, sora dönecek geeri, o dönmeer. Onun içindä o. O şeytan, şeytana verdiinän, şeytandan geeri gelmeersin. Sizin bakışınıza görä, kısmet ne o? Kısmet mi? O, açan senin işin sever seni, sayêr seni, hem sän dä sayêrsın, sever seni dä uşakların, nepotaların, senin yanında. Hem dä bir taa kısmet, açan naşı, neyä deyni sän çalıştın, o gider ileri. Bendä bizim avtonomiyaya görä bän sayêrım, ani bän dä bir iş yaptım ona, ani o olsun, canımı koydum ona, da o gider ileri, te o kısmet. Annadım. İmeklerdän ne hepsindän çok beenersiniz? Bän... Ama angı imeyä ilkin uzanacenız sofrada? Bilmeerim. Bän, bana hep o. Bän diilim neştä... Ayırmêêrsınız. Ayırmêêrım. Bän taa çok beenerim salat, kartofi. Bän bilmeerim. Ya, но то, что, ani, yanına gitmeyecäm ya ilkin. Almayacam ya. O bir... Taa çok zarzavat seversiniz. Da, bän... Annadım. Hem dä bitki soruşum bölä. Sizin için, siz büün birkaç kerä dä Allahı andınız. Sizin için Allah ne o? No, Allah hepsicii, bän, Allah, inan yoksaydı halkta, onca pagın. Bän bir isteerim sölemää, ani bän beenmeerim, açan var isteerlär olmaa bendän hem Allahın yanında posrednik. Aracı olmaa. Aracı olmaa. Bän beenmeerim. Bän taşta kendim danışacam Allaha. Kendim ne isteyecäm Allaha. Bän açan isteyecäm, gidecäm, yapacam bir bunu. Yapacam borcumu. Ama açan gelerlär da bana şikayet ederlär, sän bunu yap, bölä Allah deer. Bän diilim taa, ama bän kendim görerim naşı. Bän, bana dedelerdän taa, bobamdan kaldı, dädedän, babadan kaldı, onnar söledilär, sölärdilär nicä, neştä. Bän inanardım onnara. Allah büüktür. Allah büük, Allah yardım eder, Allah, sän inandıynan Allaha, Allah, no, bän sana söleyecäm, inan, o diil ani neştä, nicä sizä söleyim, var bir adet ölä, ili ne şu, сказание, te açan adam inanarmış Allaha da deermiş neştä. O potop gider, su gider, neştä dä, no, kurtar beni, Allah, no, geçer bir neştä, bir büük neştä, su içindän gider neştä, bir büük aaç gider, odun gider, o gitmeer, ani düşüner neştä, dua eder. Sora geler bir pişi tä, o Allah, uje gider deer, o Allahım, sän beni kurtar, Allah deer şunu. Bän sana ne kadar yolladım, ne kadar tä bunu da, bunu da. Verdim, kaç şans verdim sana. Sän neçin tutunmadın da gidäsin? Diilem, prosto ne etmää lääzım. İnanarkan Allaha, inanarkan Allaha, diilem bekleyäsin, ani sän, no, savaşarsın kendin dä yardım etmää onu. Te bunu da bän, ani o olsun. Allahın yardımınnan bän sizä söleyecäm, ani Gagauz Respublikasını biz kurduk ki День Преображения Господня. O Allahtan neştä bizim halka. Signal gibi, bir şans gibi. Signal, bir şans deyni. Bizim halk küçük halk. No, taa büük halklar kaybeldilär bu dünnedän. Taa büük halklar, ani var 250 million, 150 million, yapamêêrlar avtonomiya bölgesi. Bakınız, kurtlar ne kadar. Kurdı. Kurtlar, uygurlar. Uygurlar. Bak, yapamêêrlar. Bak, ne kadar onnar. Biz 150 bin, hem onnar, yaptık. Bizdän taa zor yaşêêrlar. Da bak, biz onu yaptık. Da şindi, açan bizim halk kendi dilindän atılêr, bän deerim: "Nu kim, nicä şeytansınız siz? Niye, yok, niye bu sizi, Allah sizä verdi? Tutunun da yapın, gidin ileri." Zaten bunu da bän sizä söleyecäm. Sanêrım, ani bizim insan büünkü programayı baktıktan sora bu duyguları duyacek, bu mesajı, ani siz savaştınız sölemää, kabledecek. Da beki bir şeylär diişecek. Saa olunuz, İvan Georgiyeviç, ani geldiniz, büün pay aldınız bizim programamızda. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, büün bizim programamız etişti sonuna. Efirdäydi "Lafedelim" büük alaylan. Büün bizdä musaafirliktä bulunardı gagauz patriotu, yuristi İvan Georgiyeviç Burgucu. Sanêrım, ani büün sizä deyni pek meraklıydı programamız. Eni buluşmalaradan, kalın saalıcaklan.